Ngöbö kukwei tä nete, abko tä niere ne kwrere. Yebti Jesu nämä ju blitakrä Ngöböbe bäre, rikabata akwa, jämi nikenta mente känenkri, nun ja tötikaka ben käkwe krötakaba ken, aune nun rababa nikwiteta ja jiebti, kä rababa ju blitakrä Ngöböbe ye driereta ie tuadre. Ye erere bkänä, Jesukwe ju ye mikabata ñärärä, käkwe nieba krörö nunye: Tibike kukwe era erere niere munye abko krörö: Ju koin btä mun okwä nibi, köböitira jire, ju se juandi ngwarbo jire jökrä, akisete jä ketani jabti jabti se juandi jökrä timo, abko ti tö nibi niei munye, nieba Jesukwe nunye. Yebti nun rikaba ta nakri Jesube, nebe ngutuä Olivobti. Ye känti Jesu rababa täkänintbe, aune nun ja tötikaka ben käkwe krötakaba ken, käkwe nieba kaibe ie: Ngöbökwe kä ne juandi ngwarbo jökrä mäkwe nini, ye abko rakadikä ñongwane? Erere arato, mä jatadreta bobutate, aune kä ne rikaita, ye abko bä mikadi ño nunye, abko mäkwe niedre nunye, ie nun tö nibi, nunkwe nieba Jesuye. Abtä Jesukwe: Bäri käne abko, nitre ni ngökaka ye ngänikaire munkwe ja ngibia koin. Ñobtä ñan aune, ni jatadi kwati ti käbti, käkwe niedi krörö: Ti abko Ni Dianinkä Ngöbökwe ara tä nete, niedi kwetre. Ye käkwe ni kwati ngökadi. Mdakäre abko, munkwe kukwe krörö gadi: nitre tädi rüre jabe kwärikwäri nete sete, abko gadi munkwe, aune blita rabadi kabre krübäte, akwa mun ñan rekwetaka. Ñobtä ñan aune, kukwe ye rakadikä kore, abko erere rabadi nakainkä. Akwa ye ngwane kä mrä jämi nüke abko raba gare munye. Ñobtä ñan aune, juta kwatire kwatire rabadi rüre jabe kwärikwäri. Aune nitre nünanka kä ketare ketare te rabadi rüre jabe kwärikwäri. Erere arato, ni kwati rabadi mrö nike krübäte. Aune dobo rabadi nakwenkä kä ketare ketare tibien kwäräkwärä arato. Akwa ye ngwane abko ja tare nikadi krire kena känebtä. Ye ngwane mun abko mikadi ja tare nike tödekabtä tibti dokwäre, aune mun ruäre abko müre ketadi. Aune mun tödekaka tibti ye dokwäre ni kwati nünanka kä ketare ketare tibien mätä rabadi munbtä. Erere arato, kä ye ngwane, ni kwati jatadi tödekaka tibti niere abko käkwe trö kitadi tie, käkwe ti rükadite, aune mätä rabadi jabtä kwärikwäri, käkwe ja kitadi ngise ngwarbo kwärikwäri. Erere arato, ni kwati jatadi ja bä mike ni Ngöbö kukwe niekä era metre kwrere. Ye käkwe ni kwati ngökadi krübäte. Ni kwati rabadi kukwe nuene käme käme krübäte, akisete bäsi ni jökrä ñan rabadi ja tarere kwärikwäri mda. Akwa nire käkwe nünandrekä dite jabtä, käkwe ñan ti rükandrete nebebe kä mrä, ni ye abko rabadi dianintari Ngöbökwe. Mdakäre abko, Ngöbö kebera nüke gobrane nibti, ye abko kukwe koin abko tita niere, ne abko rabadre diribare kä jökräbti tibien, Ngöbö ta sribire ño ni ngätäite mikadre kore gare, aune batibe kä mrä jatadi nüke nete.